الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمنون هينون لينون مثل الجمل الألف الذي إن قيد انقاد، وإن سيق انساق، وإن أنخته على صخرة استناخ. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. درود شریف بوانیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما. گل از رخت آموخته نازک بدنی را، گل از رخت آموخته نازک بدنی را، بلبل ز تو آموخته شیرین سخنی را. هر کس که لب لعل تو را دید به دل گفت، هر کس که لب لعل تو را دید به دل گفت، حقا چه عجب کنده عقیق یمنی را. از جامی بیچاره رسانید سلامی، از جامی بیچاره رسانید سلامی، بر درگه دربار رسول مدنی را. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما۔ منی عزت مندیں شرفدار و مڑاداریں دوست و واجہاں، اللہ تبارک و تعالی وتی محبوب و دوستیں پیغمبر حضور انور محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم درائیں کائنات تہا با کمال و با فضیلت بنائینتا، ہر اعتبارا آ کمال و انتہا سر انت۔ رب العالمین آئی را درائیں خوبی و شریانی مرکز و مجموعہ بنائینتا۔ لكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة بمحمد. ہر پیغمبرا اللہ یک فضیلتے، یک خوبی، یک کمالے عطا فرمائینتا، بلے درسیں کمال و خوبیانی، درسیں فضیلت و شریانی مجموعہ و مرکز و مچی آ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم انت۔ ایشی اقرار و اعترافا وتی ناں بلکہ درآمد ہوں کناں۔ دوست نہ بلکہ دشمن ہوں آئیے اوصاف حمیدہ، آئیے خوبی و کمالانی معترف و اقرار کنوکاں۔ یک تاریخ دانے، مصنفے، انگریز مورخے مائیکل ہارٹ، آئیا یک کتابے نبشتہ کتگا، سو عظیم شخصیات، تاریخ انسانی توکا صد مزنیں مردمانی آئی ءَ یک کتابے جوڑ کتگ ءَ، آیانی سربرا ریسرچ و تحقیق کتگ ءَ۔ 28 سال آئی ءَ را اے کتاب ءِ نبشتہ کنگ و تحقیق و ریسرچ ءَ لگے۔ درائیں تاریخ انسانی آئی ءَ مطالعہ کت و ونت و چارے، درسیں مزنیں مردمانی تاریخ چارے و پدا اشاناں نمبر دیگ ءَ لگے کہ درساں چہ پیش اولی نمبر کئی انت، دومی نمبر کئی انت، سیمی نمبر کئی انت۔ آ چونکہ وت یک عیسائی مذہب ءِ مردمے ءَ، غیر مسلمے ءَ، بلے حقیقت ءَ آئی ءَ را مجبور کو، انسانی تاریخ ءِ حقانیت ءَ آئی ءَ را مجبور کو کہ اے صدیں مردمانی توکا پورئیں کائنات ءِ افضل تر و شتریں کامیاب تریں انسان ءَ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ۔ ودی آ وتی کتاب ءِ اعلان کنگ ءِ واسطہ لندن ءِ یک دیوان و جلسے ءَ اسٹیج ءِ سربرا ات اعلان کنگ ءِ خاطرا، مردم شور کنگ ءَ لگتاں، کوکار کنگ ءَ لگتاں، اعتراض کنگ ءَ لگتاں کہ تو مسلمانانی پیغمبر ءَ را درساں چہ بہتریں، کامیاب تریں انسان قرار داتا۔ آ گوشگ ءَ لگے کہ یک شخصے مکہ ءِ گونڈیں کسانیں میتگی ءِ تہا پاد کے پیغمبر بوگ ءِ، نبی بوگ ءِ دعویٰ کاں، گوشیت کہ ما اللہ ءِ رسول اوں۔ آئی ءِ دعویٰ ءِ سربرا چار مردم ایمان کاری۔ چچو مردم؟ چار مردم۔ یک غلامی، یک جنینے، یک گونڈوے و یک آئی ءِ سنگتے، اے چاریں مردم آئی ءِ سرا ایمان کارا۔ جنین بی بی خدیجہ انت، غلام حضرت زید انت، گونڈو حضرت علی انت و سنگت و دوست آئی ءِ ابوبکر صدیق انت۔ چار مردم آئی سربرا ایمان کاری، بلے 1400 سال گوزگا بعد مرچی آئی فالورز، آئی پیروکار، آئی رندگیری کنوک ء ڈیڑھ اربا چی گیشترا۔ 1 ارب و 50 کروڑا چی گیشتر آئی ء منوگراں۔ یک دروگی ستر یک زمانگی ء بچلی، بلے دروگ 1400 سال ء تک نہ چلی۔ 1400 سال ء تک تو انساناں ردات نہ کنے، بیوقوف بنائند کت نہ کنے۔ 1400 سال گوستا آئی ء 1 ارب و 50 کروڑ منوگراں کم بوگا چی ابید روچ پہ روچ ء گیشتر بوانا۔ واحد ہمائی منوگراں کہ روچ پہ روچ گیشتر بوانا۔ اے ترقی دور تہا، اے مادیت زمانگ تہا، اے ٹیکنالوجی و علم و زانت و شعور دور تہا انگت مردم آئی گروی دیاں، آئی عاشقاں، آئی سربرا قربان بوگا بغیر گندگا تیاراں۔ چوشیں عیسائی است، چوشیں یہودی است کہ آ وتی پیغمبر واسطہ جان دیگا تیار بی بی؟ پیغمبر نہ بلکہ وتی خدا ءِ نام قربان بوگا تیار نیا۔ اے ہما شخصیتیں کہ 1400 سال بعد آئی نام سرا مردم قربان بوگایاں، آ یقیناً کہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ای کینت اقرار کنگائیں یا غیر مسلم ہے۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گوشی، انسانی تاریخ افضل ترین، کامل ترین انسان ہے۔ دومی نمبر آیا نیوٹن ءَ را آرتا کہ مزنیں سائنسدان بوتا، بلائیں ذہین دماغ والا بوتا۔ و حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئی سیمی نمبر آرتا۔ مردماں اعتراض کو کہ تو وتی پیغمبر سیمی نمبر آرتا۔ گوشتی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زہد، آئی تقوی، آئی عبادت و آئی درویشی بے مثال ایں، بلے من زندگی یک پہلوئی نہ چارتا، فیصلہ نہ کتا۔ ما انسانانی زندگی ہر پہلو چارتا کہ ہر پہلو توکا آئی چچو نمبر گپتا، نو وری نمبر داتا۔ محمد مصطفیٰ انچو کہ زہد و عبادت و بندگی تہا کاملیں، ہمے پیما وتی لوگی خانگی زندگی توکا کاملیں۔ انچوش کہ آ مسجد پیش امامی تہا کاملیں، ہمے پیما جنگانی توکا آ کمانڈر بوتا، یک کامیابیں کمانداری تہا کامیابیں۔ بطور یک حاکم، یک ریاست والی آ کامیاب انسان، آئی زندگی ہر تک و پہنات من چارتا، آ بہترین کمانڈر، بہترین پت، بہترین امام، بہترین سردار، بہترین عبادت گزار، اعلیٰ ترین اخلاق والا، ہر موضوع و سبجیکٹ توکا ما چارتا اول نمبر بوتا، ہمے واسطہ ما مجبور بوتگوں کہ آئی را ما انسانیت کامل ترین انسان قرار دا۔ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظمت غیرانی زبانی، بلے افسوس مرچی ما مسلمان وتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عظمتا چی باخبر نیاں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائنی کہ کسانیا منی عمر 10 سالا، ماتا منا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدمت آرت۔ ام سلیم، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ، آئی زوری واجہ دربار کاری، او اللہ رسول، ای کسان گونڈلوک منی تئی غلام انت، پوریں زندگی تئی خدمتا کاں، تئی خادم جوڑیں، اشیارا وتی خدمت سعادت بدے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائنی، دانکہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حیاتا، ای دنیا تا استا، ما واجہ خدمت کو، 10 سال ما رسول اللہ خدمت کو۔ چچو سال؟ 10 سال۔ وتی زبانی وت فرمائنی، خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين۔ ما اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکمل 10 سال خدمت کو۔ وما قال لي أف قط، ای دہیں سالانی توکا یک روچی، یک رندی ہوں اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منا اف نہ گوشت۔ جنگ وتی جاگہا، ہبر دیگ وتی جاگہا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منا اف تک نہ کو۔ یک گونڈوے آئی ءَ چہ چچو غلطی سرزد بی، یک گونڈوے آئی ءَ چہ چچو خطا و کوتاہی سرزد بی، مزنیں پروفیشنلیں زانتکاریں خادم و ملازم ہوں غلطی کناں، افسرانی دستا ہبر وراں، گڑا یک گونڈوے 10 سالی آئی ءَ چہ چچو قصور بی، کوتاہی بی۔ بلے مہربان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءَ اے گونڈو ءَ را ہوں 10 سال دوران ءَ اف تک نہ گو۔ حضرت انس فرمانی، یک رندے اللہ رسول ءَ من کاری ءَ دیم دا، من روگا اتوں کار ءَ، من دی گونڈو لیبا ہاں، من ہمیشانی لیبے چارگا مشغول بوتوں، واجہ کار من بیال کو۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءَ دیست، انس ءَ دیر کو، واجہ روگایا منا دیستی، ہد پشتکائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءَ منی گوشانا کار داشت۔ یا ذا الاذنین، او گوش والا، و منا چارگا بچکندگایا، کم مکان ابو واجہ، دیم تہار نبو، منا ہبر ندا کہ تو پرچا منی کار نکتا۔ آئی گوما محبت و نرم دلیا اللہ رسول پیش ات، من معذرت کو واجہ کارا شتوں۔ حضرت انس فرمائنی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم مکانا و منا اف نکو، منا ہبر ندا، ای وتی جاگہ۔ بلکہ اگر یک کاری من کتگا، منا نگوشت ای کار تو پرچا کتا۔ وما قال لشيء صنعته لم صنعت ولا لشيء تركته لم تركت۔ یک کاری سرا کہ ما کتگا، منا بن نگوشتی تو ای کار پرچا کتا، او آ کار کہ ما نہ کتگا، منا بن نگوشتی کہ تو پرچا چو نہ کتا۔ پرچا چو کتا، پرچا چو نہ کتا، من ترا چو گوشتا؟ ای روز معمول ما گنداں، مردم وتی خادمانی گوما چم پیش کایاں، چچو آیاں ذلیل کناں، چچو ہبر دیاں، چچو آیانی سرا وتی غصہ و جذباتاں پیش کناں۔ معاملہ دگہ جاگہ یرا بوتا، دست دگہ جاگہ نرسی، وتی خادم ہبر بدے، ملازم ہبر بدے، ماتحت سرا غصہ بکش۔ لوگا جنے گوما مڑتا، ہدا کہ وتی نوکرا ہبر دا۔ پیش انچو بوتا گندے اسکولا ماسٹر اتکگاں، گونڈو سک جتگاں، نو ما دلے توکا گوشتا زنا لوگا ہبرے وارتا مرچی، ادا گونڈواں جنگاں۔ ای عام معمول منی دوست واجہاں۔ حضرت انس فرمانی، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منی کارانی سرا تنقید بھی بہ نہ کتا۔ دیما فرمانی، ولا مسست خزا ولا حريرا قط ألين من كف النبي صلى الله عليه وسلم۔ کہ من زندگی توکا چشیں ململی، چشیں مخملی گدی، چشیں ریشمی رومالی دست نہ جتا کہ آ چہ اللہ رسول دست مبارکا چہ نرم تر بی۔ انچو نرم و نازک بوتگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دست مبارک۔ ولا شممت مسكا قط ولا طيبا أطيب من النبي صلى الله عليه وسلم۔ او چشیں ما عطر بو نہ چتا، چشیں مسک و کستوری ما بو نہ چتا کہ آ چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدن ہیداں چی وشبو تر بی بی۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق ہوں حضرت انس بیان کتا، واجہ خوبصورتی و حسن ہوں بیان کتا۔ رب العالمین فرمائنی، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم۔ او منی محبوب، منی اللہ رحمتیں، اے اللہ مہربانی، اللہ فضلیں کہ تئی دل توکا اللہ رحمت مان کتا، تئی دل توکا ما مہربانی مان کتا، نرمی مان کتا۔ حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم۔ آ مومنانی سربرا حریص انت۔ آیانی نفع رسانی سربرا حریصیں۔ مومنانی سربرا مہربانیں، نرم دلیں۔ اللہ فرمائنی، ای منی مہربانی کہ من ترا نرم دل بنائینتا۔ و نرم مزاجی، نرم طبیعتی، ای اللہ مزنیں رحمتی اگر یک بندیارا اللہ نصیب کتا۔ سخت مزاجی و درشتی، اشی توکا خیر نے۔ اللہ رسول فرمائیں، من حرم الرفق حرم الخیر کلہ۔ ہر شخصی نرم دلیا چی، نرم طبیعتا چی محروم کنگ بو، آ بزاں ہر خیر و بلائیا چی محروم کنگ بو۔ ہر کسارا کہ نرمی عطا کنگ بو، آئی طبیعت نرمیں، مزاج آئی نرمیں۔ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنتے۔ اللہ فرمائنی، او منی محبوب، من ترا وتی رحمت و مہربانی چی نرم دل بنائینتا ای انسانانی واسطہ۔ ولو کنت فظا غلیظ القلب، اگاں تو سخت دل ببوتینے، اگاں تو ترند مزاج ببوتینے، لانفضوا من حولک، گڑا ای مردم تئی کش و کرا جمع نبوتگاتا۔ ای مردم تئی سربرا دیوانا نبوتگاتاں، ای تئی سرا نجپتگاتاں، پرچا درشتی و سخت مزاجیا چی انسان متنفر باں۔ مردم آئیا چی دور باں، آئیا چی فائدہ چست کت نہ کناں۔ آ استاد کہ آئیے مزاج توکا سختی ببی، طالب آئیا چی فائدہ چست کت نہ کناں۔ آ استاد کہ نرم مزاج ببی، طالب آئیا چی بخوبی فائدہ چست کناں۔ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرم مزاجی برکتا کہ صحابہ واجہ سربرا دیوانا ہتا۔ یک شخص صحابی رسول حضرت زید بن سعنہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہودی عالم دین، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کہ کیت، ای واجہ تمام عادات، واجہ درسیں اخلاقاں مشاہدہ کاں کہ مئے کتابانی توکا مانن، تورات تہا، انجیل تہا، زبور تہا، کہ آخری زمانگے پیغمبر کہ آئیے ای عادات باں، ای اخلاق باں، ای وتی کتابانی توکا واجہ اخلاق نمونہ چاری تو پدا واجہ زندگی چاری۔ ای گوشی ہرچی کہ مئے کتاب تہا مانا، ای دروہ من واجہ زندگی توکا دیستگتاں، بلے دو چیز انگتا من تجربہ نہ کتگا۔ دو چیز تجربہ نہ کتگا۔ فرمائنی، ما من علامات النبوة شيء إلا وقد عرفتها في وجه محمد صلى الله عليه وسلم حين بصرت إليه۔ چشیں نشانی، چشیں علامتی نیست انت مئے کتابانی توکا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بارا، بلے درسانا من دیست و پجارت وھدی کہ اولی نگاہ منی محمد الرسول اللہ سرا کپت، آئی چہرہ انور کہ من دیست، من درسیں نشانی و علامات دیستاں وتی کتابانی تہا۔ الا اثنتین، بلے دو نشانی مئے کتابانی توکا مانا، لم اخبرهما، اشانی انگتا من تجربہ نہ کتگا، اشانی مشاہدہ نہ کتگا۔ آ دوئیں نشانی کجام اتاں؟ یسبق حلمه جهله۔ اولی خوبی ہمیشہ کہ آ پیغمبر کہ کیت منی آخری زمانگے، آئی حلم، آئی تحمل، آئی برداشت و صبر و اوپار چہ اڑ و کڑا چی گیشتر بی۔ ہر انسان طبیعت توکا ضد، ہٹ درمی، جہل یک صفتے ماں۔ ہمے وجہ کہ انسان وتی گپے سرا اوشتی، نہ پشتا نہ کنزی، موقف سرا اوشتی۔ ای انسان توکا جہل مادہ کہ مانے، انسان توکا ای جہل صفت کہ مانن۔ ہمے وجہ آ وتی گپے سرا ہٹ درمی کاں۔ تو فرمائنتی کہ مئے کتابانی توکا مانا کہ آخری زمانگے پیغمبر، آئی حلم و آئی تحمل و برداشت چہ اڑ و کڑا، چہ اڑ بیڑ بوگا چی برز تریں، غالب تریں۔ یعنی انتہائی تحمل والے، صبر والے، برداشت والے۔ اور دومی فرمائیں کہ لا تزیدہ شدۃ الجہل علیہ الا حلما، کہ آئی سربرا تو ستر زوراکی بکنے، جہالت گما پیش بیائے، آئی سربرا تو زیادتی بکنے، بجائے اشیا کہ آ جواب بداں، آئی ءِ اوپار و صبر چدو گیشتر بوان، آئی ءِ تحمل ءِ توکا گیشتر اضافہ بی۔ نو من لوٹے کہ ہمے دوئیں خوبیانی امتحانا بگری۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگا چی درت، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہمراہ ایں۔ یک بدوی، ریگستانی و صحرائی شخصیت گوشتی، او اللہ ءِ رسول، فلاں قوم مسلمان بوتا، ما آیانا گوشتا شما اسلام بیارے، اللہ شمے سربرا ہور کاری، شمے رزق گیش بی۔ ایشاں اسلام و آرتا، بلے انو ڈکالی کپتا، قحط سالی کپتا۔ نو منا ترسی کہ چو مبی ای پدا اسلام ءَ یلہ بدیاں، انچو کہ آ اسلام ءِ توکا ہمے طمع و لالچ ءَ اتکگاں کہ مئے سربرا فراخی بی، آسانی بی۔ نو پدا ہمے ترس ءَ در نیاں کہ ایشی ما و گیشتر ذلیل بوگاں۔ تو منا چیزے اناج، گلہ، راشن بدے تاکہ مریں ایشانی سرا بہر کئیں۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی ءَ را چارے کہ باریں چیزے ہست یا کہ نا۔ حضرت علی فرمائیں، ما بقی منہ شیء، او اللہ ءِ رسول، بیت المال ءِ تہا ہچی پشت نہ کپتا۔ زید بن سعنہ گوشی، ما اودا موجود اتوں، ما فوراً گوشت کہ یا محمد، او محمد، الا تبیعنی تمرا معلوما من حائط بنی فلان کذا و کذا الی اجل کذا و کذا۔ او محمد، تو منا چیزے نا فلاں باگے بہا بدے، من ترا چیزے پیسہ دئی ہچو مدتے واسطہ۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، تو یہودی، من ترا آ باگے گا نہ دئی، دگے نا ہستی، من ترا ہمیشاں بہا دئی، او تو منا چیزے مدت بدے۔ من راضی بوتوں، فوراً من وتی لانکے توکے ہمیانی ءَ را پچ کو، تیلے توکا 80 مثقال سہر من واجہ ءِ حوالہ کو کہ پلان تاریخ ءَ تو پدا منی ناہاں منا حوالہ کنے، پیشگی رقم من ترا داتگا۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءَ اے 80 مثقال سہر زرتا، ہما شخص ءَ را داتا کہ ایشاں بزور، برو آ مردمانی سربرا خیرات بکن، دانکہ آیانی ڈکالی ءِ، مہنگائی ءِ کمکانا علاج بہ بی۔ نو اے گوشی، من چونکہ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امتحان گرگیا، آ میعاد و مدت پورا بوگا ساری ما اتکوں۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم روگا ایں۔ اے رندی حضرت عمر آئی ہمراہ ایں۔ رسگا گوں ما واجہ ءِ چادرا را گپت۔ فأخذت بمجامع ردائه أو قميصه، ما واجہ ءِ چادر یا واجہ ءِ پشکا را گے ژپگا لگتوں۔ و من گوشت، یا محمد، والله ما علمتكم بني عبد المطلب لمطل، کہ من نزانت شما عبدالمطلب ءِ چک سک ٹال مٹول کنے۔ ولقد كان لي بمخالطتكم علم، نو شمے گوما کہ من کاروبار کتا، نو منا معلوم بو۔ ساریا من گوشتا، بلکہ شما شریں مردم ئے، بلے بنی عبدالمطلب شما ٹال مٹول کنے، وتی واما وہدے سرا نہ دیے۔ ما واجہ گوما سخت کلامی پیش اتکوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چو زہر زہرا منا چارگا لگے۔ و انچو پورا آئیے چم سرے توکا چو پینیے وڑا ترگایاں، انچو غصہ توکا ہت۔ گوشگا لگے، یا عدو اللہ، او اللہ دشمن، اتقول لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اسمع وتصنع به ما اراه۔ او یہودی، او خدائے دشمن، تو اللہ رسول را چوش گوشے کہ ما ہش کنگاؤں؟ تو انچو واجہ گوما کنگائے کہ من گندگاؤں؟ یعنی ہی تی جرت، ہی تی ہمت کہ تو واجہ ہی پیمیں گپ بگوشے؟ او آؤں منی دیما۔ و پدا فرمائنتی، فوالذی بعثہ بالحق، سوگندی من ہما ذات کہ آئیا محمد رسول اللہ را حق بناہنتا دیم داتا، لولا ما احاذر فوتہ لضربت بسیفی رأسک، اگر من آئیے ناراضگی ترس مبوتیں، ما ہنڈو وتی زہما چہ تی گردن قلم کتگا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منا چارے، گوشتے، او عمر، ترا بایدگ نہیں کہ تو ای شخص ءَ را چو بگوشے، قربان بی بی اللہ رسول۔ یا عمر، انا وهو كنا احوج الى غير هذا، ان تأمرني بحسن الاداء وتأمره بحسن اتباعه۔ او عمر، من و آ ای تئی گپاں چی ابید دگہ گپانی حقداراں۔ بایدگیں تو منا نصیحت بکتیں کہ واجہ شری سرا اشی واماں بدے، او تو آئی را نصیحت بکتیں کہ تو شری واجہ کرا وتی واماں بلوٹ۔ ما دوئیں محتاج اتاں، تو منا بگوشتیں کہ آ مرد وام ترا پرا، بایدگیں جلدی کوشش بکاں، آئی حق ایں۔ و آئی را نصیحت کتیں کہ تو کمو مہلت بدے، واجہ تئی ٹیم پورا نہ ایں۔ بجائے ہشیا تو آئی حبر دیگا ئے، حالانکہ آ حقدار ایں، حقدار ء گوشگ ء حق است۔ پدا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمائے تو عمر، اذهب به، اشیا بزور برو، وزده 20 صاعا مكان ما رعته، اشیا سجیں ناہاں ہمیچو کہ ما سودا جتا بدے، او اشیا چی گیش دگہ 20 سا، 20 من آئی را دگہ ناہ بدے، پرچا ای آئی بدل ایں کہ تو اشیا را کمو ترسینتا، تو اشیا را کمو حبر داتا، ای ہمیں حبر بدلا، ترسینگ بدلا دگہ 20 سا آئی را گیش ناہ بدے۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای گپا چی بعد ای شخصا را من زو، ما حد کو آئیے ناہان دات و دگہ 20 سا، یک سائے 60 وسقے بی۔ یک وسقے بلائیں باری چچو من 40 من بی۔ گیشتر آئی را اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیے سودا اچ گیشتر ناہ دا۔ ودی حضرت عمر آئی را گیشتر کہ دات، آئی جست کو، ای گیشیں چونیں ناہ، منی و چو سودا نہ بوتا۔ تو فرمائیت کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منا گوشتا، ایشی را گیشتر بدے۔ حسن ادا ہمیشیا گوشا، اگر کسیا تئی کرا وامے چیزے کتا، او پدا احسانی کتا، ترا زر پیشگی داتا، تو آئی را کمو گیشتر وتی نیمگا چہ دئے۔ یہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق ہیں۔ من گوشت کہ اللہ رسول حکم ہے کہ من ترا ترسینتا، کمو حبر داتا، یہ ہمائی سزائیں من ترا دیگا ہوں نے۔ یہ ہمیں دا گوشگ لگے، یا عمر، انی اشہدک رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ او عمر، من ترا گواہ کئیں کہ ما اللہ ربوبیت سرا راضی ہوں، او ما محمد پیغمبری سرا راضی ہوں، او ما اسلام دین بوگ سربرا راضی ہوں۔ حضرت عمر حیران بو کہ تو یہ کہ؟ من گوشت، من زید بن سعنہ۔ اچھا، ما مزن عالم یہودیانی؟ من گوشت کہ ہو۔ حضرت عمر جست کو، گڑا تو واجہ گوما چو پرچا کتا، بد اخلاقی پرچا کتا؟ آئی گوشت، دراصل منا اللہ رسول امتحان گرگ بوتا کہ مئے کتابانی توکا مانے کہ آخری پیغمبر کے، تو آئی گوما ستر جاہلی بکنے، آئی برداشت توکا کمی نئے، گیشتر آئی برداشت۔ و آئی انچی صبری، اوپاری، تحملی کہ ہر چیزا چی آئی صبر گیشتریں۔ من واجہ صبر امتحان گے، واجہ برداشت و تحمل ما آزمائش گے۔ نو منا یقین ہے کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبریں۔ منا بر واجہ کرا، من کلمہ وانی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زید بن سعنہ رضی اللہ عنہ، آئی را زوری واجہ کرا کاری، واجہ دیما گواہی داں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا رسول اللہ۔ من گواہی دیں اللہ یکی، محمد اللہ آخری نبی ہیں، پیغمبر ہیں، او دین اسلام سربرا قائم بی، او گشی، شما گواہ بے بے، منی ہرچی کہ مال استاں، ای درو ما امت محمد سربرا خیرات کتگا۔ بلاہیں مالداری بی۔ او آخری وہدا اللہ راہ جہاد کاں، غزوہ تبوکا غالباً ہمودا شہید کنگ بی۔ تو منی دوست واجہ، من گشگا ہے تو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال زندگیا منا کمکانا اف تک نہ کتا۔ نہ منا ہبر داتا، نہ یک کاری سر منی تنقید کتا کہ چو پرچا کتا یا چو پرچا نہ کتا۔ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزن اخلاقاں، ما و شما صلی اللہ علیہ وسلم سیرت زندگ بکنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، المؤمنون هينون لينون۔ کامل ایمان والا مسلمان، آئینی نشانی چی انت؟ هينون، آ سنجیدہ، باوقار با۔ لینون، آ نرم طبیعت با، نرم خو، نرم مزاج با۔ مومن شان ہمیشی، مثل الجمل الألف، ہما وش رواجیں، وش مہاریں، اشترے پیماہیں کہ ان انقید انقاد، ودی کہ تو آئی را دارے گڑا ہوشتی۔ وان سیق انساق، ودی کہ تو آئی را سر دے آ رہادگ بی، روگ لگی۔ وان انخته على صخرة استناخ، اگر تو آئی را تلاری سربرا ہوں بجکارینے، ہمودا ہوں نندی، جاہلی نہ کاں۔ یعنی وشیں اشتر کجامیں، وش رواجیں کہ مالک آئی را لگام دا، مہارے کیجی آ اوشتی، آئی را سر داں روگ لگی، او ہر جاگہی کہ آئی را بجکارینی، زمین وتی جاگہ، کوہ سر بلا، تلارے سر وا جکگے جاگہ نے، ہمودا اگر مالک بلوٹی آئی را بجکارینی، ہمودا ہوں آ شریں اشتر جکی۔ تو مسلمان مومن مثال ہمیش، یعنی نرم طبیعت ہے۔ دومی ء ہبر ء گوشداری، دومی ء گپ ء زوری، نصیحت آئی ء را کار کاں، تو ہر کاری بگوشے، آ نہ نہ کنت۔ اے مومن ء صفت ہے۔ پرچہ جاہلی کنگ، نہ منگ، اے و ہر کا کت کا۔ منی دوست واجہ، من گشگا ہے تو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ء عالی اخلاق کہ 10 سالی کسانیں گونڈو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ، آئی ء را ہوں اللہ ء رسول 10 سال ء دوران ء کمکان ء ہوں ہبر نہ داں۔ اے اللہ ء رسول صلی اللہ علیہ وسلم ء اخلاق ہوں حضرت انس ء بیان کتاں، و واجہ حسن و جمال ہوں بیان کو کہ واجہ دست مبارک انچو نرم بوتگاں، مثل مخمل ریشمی گد چشیں نہ بوتا کہ اللہ ء رسول ء دستاں چہ نرم تر بہ باں۔ اس رحمت عالم کا قصیدہ کہوں کیسے، اس رحمت عالم کا قصیدہ کہوں کیسے، جو مہر عنایات بھی ہو، ابر کرم بھی۔ کیا اس کے لیے نذر کروں جس کی ثنا میں توصیف کے الفاظ بھی، سطریں بھی، قلم بھی؟ چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ، آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نگیں ہیں، ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا ورق ہے، عارض ہیں کہ والفجر کی آیت کے امیں ہیں، گیسو ہیں کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے، ابرو ہیں کہ قوسین شب قدر کھلے ہیں، گردن ہے کہ بر فرق زمیں اوج ثریا، لب صورت یاقوت شعاعوں میں دھلے ہیں۔ یک شاعری اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوبیاں واجہ حسنہ بیان فرمائے لگا۔ یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے، یہ عکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم، یہ شکر کے سجدے کہ آیات کی تنزیل، یہ آنکھ میں آنسو ہیں کہ الہام کی رم جھم، یہ دانت یہ شیرازۂ شبنم کے تراشے، یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے، شرمندۂ تاب لب و دندان پیمبر، حرفے بہ ثنا خوانی خامہ بہ صریرے۔ شہ اللہ رسول دندان مبارک انچو درپشاں تو گشے پورا یاقوت وادیانی توکا ہیرہ ہاں ترپگاں۔ و آ لبز کہ واجہ تعریف در کایاں، ای حرفانی جند شرمندہ باں۔ آ قلم کہ واجہ توصیف لکھی، آ قلم جند شرمندہ بی۔ آ گریوگا لگی، چسک چسک کنگا لگی۔ وہ فکر کہ خود عقل بشر سر بگریباں، وہ فکر کہ خود عقل بشر سر بگریباں، وہ فقر کہ ٹھوکر میں ہے دنیا کی بلندی، وہ شکر کہ خالق بھی ترے شکر کا قائل، وہ حسن کہ یوسف بھی کرے آئینہ بندی۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام حسن تہا مشہور ہیں، بلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن دیما حضرت یوسف علیہ السلام آئینہ بندی کا، آئی حسن آندی کا چاری۔ ولو سمعوا بمصر أوصاف خده ما بذلوا في شراء يوسف من نقد. لوامي زليخة لو رأين جبينه لآثرن القطع بالقلوب على اليد. بی بی عائشہ فرمائنی، اگر مصر سوداگراں من محمد الرسول اللہ نام عشق بکتیں، واجہ حسن جلک بدیستیں، گڑا آیاں حضرت یوسف ءِ سرا وتی مال خرچ نہ کتگ اتاں۔ و اگر مصر ءِ جنیناں زلیخا ءِ دزگواراں من محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءَ را بدیستیں، منی محبوب ءَ را بدیستیں، گڑا آیاں وتی دستانی درگا تل دیگا بجائے وتی گردناں قلم کتگا۔ پچ حضرت یوسف علیہ السلام ءِ گندگا گوں مصر ءِ جنین وتی دستاں تل دیگا لگاں۔ وھدی حبر مشہور بی کہ زلیخا یوسف علیہ السلام ءِ سرا عاشقیں، ای دزگوار شگان جنگا لگاں کہ بی بی ءَ بچار وتی غلام ءِ سربرا عاشق بوتا۔ ترا عشق کنگی ءَ دگہ جاگہے شہزادہے ءِ سرا عاشق بوتینے، وتی جند ءِ غلام ءِ سرا عاشقیں۔ بی بی وتی صفائی ءِ بجائے آیانا پیش دارگ لوٹی کہ ای غلام ہنچیں عامیں غلامے نئے، بلکہ اشی ءَ ہرکا بگندی آ گنوک بی۔ اشاں لوگا لوٹائینی، دعوت کاں، دعوت ءِ توکا آیاں فروٹ آیانی دیما ایر کاں، مالٹا باں یا سروف باں، او آیانی ہمراہی ءَ کارچ ایر کاں، تیزیں تیزیں کارچ۔ انچو کہ مرچگیں مہذبیں معاشرہ ءَ تو رئے فروٹ تئی دیما ایر کنگ باں، آئی ہمراہی ءَ کارچے ہوں کارگ بی کہ تو کارچ ءِ سرا فروٹ ہم بورے۔ اے مہذبیں معاشرہ ءِ نشانی نا، ساری وا نہ بوتا، بس فروٹ ءِ جند آرتا، دتان ءِ سرا کپ کم بور۔ مہذبیں جاگہاں رئے، آودا کارچ ہوں کاری۔ تو زلیخا کارچارا ہوں ایر کو، اے فروٹ ءِ ورگا مشغول اتاں، نارنجی دستاہاں، سروپ دستاہاں، کارچ ءِ سرایاں تل دیگایاں۔ ہمدا حضرت یوسف ءَ را بی بی توار کاں کہ بیا کمو کاری ءِ واسطہ۔ حضرت یوسف کہ ای کمرہ ءَ داخل بی، ای جنین حضرت یوسف ءِ حسن ءَ کہ گنداں، انچو ششدر باں، حیران باں۔ کسی کو دیکھنے سے ہوش میرے ایسے اڑے، شراب سیخ پہ ڈالی کباب بوتل میں۔ انچو کہ ساگر گوشی کہ وتی دوست ءِ گندگا گوں ما انچو مدہوش بوتوں، من شرابا را سکا جا اور کباب بوتلا کو، یعنی الٹا کو نا۔ ای بی وھدی حضرت یوسف ءَ گنداں، بجائے مالٹے سروپے برگا، ای وتی دستانی دلاں برگایاں۔ بلے آئی حسن ءِ توکا ہنچو مدہوشاں، درد ءِ ہچ آیانا سما پر نے۔ درد انسان کہ حیران بی، ششدر بی، آئی را درد احساس نہ بی، پرچہ دماغ دگہ جاگہی مشغولیں۔ دردارا دماغ محسوس کناں، کسے تو انجیکشن جنے، آئی دماغ سن بی، نوں پادے بر ہوں اسدانا ہے۔ دماغ حضرت یوسف ءِ حسنا چہ ہنچو مدہوش باں کہ وتی دستاں برگاں، رندا ہوش کناں کہ مئے سجیں گد چہ ہونا پراں۔ بی بی عائشہ فرمائینی، بلے اگر ایشاں منی محبوب محمد الرسول اللہ بدیستیں، ایشاں بجائے دستاں وتی گردناں نہ برتگا۔ انچو کہ صحابہ کراماں واجہ سربرا فدائیتاں وتی جان قربان کتگا۔ تو منی دوست واجہاں، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کامل ترین انسانے، ہر لحاظ اللہ تعالی آئی را کامل و اکمل بناہینتا، و رب العالمین منی و تئی جولیا، منی و تئی دامنا داتا، بلے افسوس من تو آ عظیمیں شخص قدر منزلتا نزاناں۔ آئی سنت و اداہاں چی مرچی دوراں۔ آئی فکر و سیرتاں چی من تو دوراں، ہمے واسطہ دنیا ءِ توکا ہوں رسواہاں و اللہ نگاہ چو کپتگاں۔ اگر من و تو لوٹاں کہ دین و دنیا ءِ توکا کامیاب بباں، گڑا کامل ترین انسان محمد الرسول اللہ کہ اللہ منا ءُ ترا داتا، ہمائی من و تو امتاں، آئی رندگیری بکناں، آئی صورت، آئی سیرت ءَ وتی زندگی ءِ توکا پیدا بکناں۔ گڑا دنیا تئی غلام بی۔ رب العالمین کرا دعائیں، اللہ تعالی مارا شمارا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامل غلام جوڑ بکاں و آئی سچیں عاشقیں امتی جوڑ بکاں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءِ ہر ادا وتی زندگیانی توکا، وتی جسم ءِ تہا، وتی اولادانی تہا، وتی لوگ ءِ تہا، وتی معاشرہ ءِ تہا زندگ کنگ ءِ توفیق بدنت۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.